Njuah-njuah mo banta karina. Shalom. Bapa inang sini kekelengen nami marang i dike pe merbekkas. Mersampang dekket merlolo ate ngo diri, boi deng kita pejumpa i bas acara Pepalum Ate i kanal YouTube YKB Bahasa Pakpak. Renungenta sidari en i buku Renungan Wasiat nai si merjudul Buah si Merandal. Si bage nidok Lapihen si Mbadia, imo si tersurat i bas Efesus bindu 5 ayat 6 soh ayat 20. Janah nat si bage pusat permenungenta, imo si tersurat i ayat pe-18-ken, si mendok: I bas kecihuren idi nai ngo roh buah si merandal, bak ketegeren, dekket kebenaren. Pertua nami dengan-dengan dekket kita karinana, lot ngo perumpamaan si mendokken: Kayu itandai karap buahna nai. Umpama en merlaku soh mi bagendari. Dos si bagidi mo si nidok ni penurat i bas surat Efesus si enggo kujaka ndai. Molo sada kalak jelma mendokken dirina nggelluh i bagasen kecihuren, ibaratken bage kayu, berarti buahna imo si merandal, bak ketegeren, dekket kebenaren. I bas si bage ni, oda ngo artina pellin tellu sambing buahna. Nidok, oda boi mbue buahna. En, oda ngo soal mbue bilangenna, tapi soal kualitas. Si merandal, bak ketegeren, dekket kebenaren, imo kualitas mendasar i bagasen gelluhta. Kerna naidi, karina jelma si mengaku nggelluh i bagasen kecihuren, kennah ngo kiperdateken bakune kalak i nggelluh. Menghasilkan buah si merandal oda ngo boi secara langsung barang pe tiba-tiba. Molo sada kayu naing mendapet buah si merandal, kennah ngo i bagak ipelihara janah irawat. Penurat i bas buku Efesus mendokken sada hal. Kennah ngo kiperdateken kenggelluhen sesama jelma, asa teridah nggelluh i bagasen kecihuren. Mulai bagendari nai, kennah ngo kita kiperdateken bakune kita nggelluh meradepken sesama jelma. Enget kene mo, kumerna kalak Kristen, kennah ngo menghasilken buah si merandal, bak ketegeren, dekket kebenaren. Kumerna merkiteken cara en mo kalak boi menandai kita, kalak Kristen si nggelluh i bagasen kecihuren. Mengekutken karina si enggo kupesoh, en mo refleksi banta karinana. Kennah ngo kita kiperdateken kenggelluhenta, asa teridah mula kita enggo i bagasen kecihuren. Kennah ngo kita kiperdateken bakune kita nggelluh meradepken sesama jelma. Bagi mo renungenta sidari en, ulang lupa ki-subscribe, like, janah kibagiken bak dengan-denganta si debankenna. Merkiteken i, kita karinana enggo mo terlibat i bas pekabaran Injil rebbak YKB. Tuhan Jesus permende basa imo si masu-masu kita karinana. Njuah-njuah mo banta karina. Shalom. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat Saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA, ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.